diit Kuɔth. Cɛn liak kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ɔ bɛn piny. Dee jiök dee kɔn rɔ moc kɛ unity. Mi jɔɔc in ɣöö dhɔn weri mi ca dak kɛ da̱ŋ mi cär kɛn mɛni, ɛŋu banɛ lat ɛ kɔn ni diaal tin i̱ kuäär malä kɛ yiër. Nɛ Kuɔth Nhial in ma mual diaal a ruac ɛ cin alɔŋ. Ɛn ɣöö ɣän mi latdä kɛ latdä kä ji̱ lätdi kɛ latdu bi mi tɔɔt bi thop, bi mi tɔɔt ba thop bi ŋak cä lɛ luɔt. Kɔn lanɛ kɛɛl. Yɛn diaal muɔc yɛn ɛ ben gua̱a̱k kɛl yɛn ɛ diaal a ka̱m thum Dee-bid kɛ kui̱ do̱run ɛ cäŋ liak yɛn yɛ gɔɔy Kuɔth Nhial. Ce̱tkɛ mɛn ɛn kɔn ɛmɛ danɛ päm Jɛ-ri-ko. Ala ɣöö tɛth ɛ kɛ diit liakä ni kɛ ca kä jiök ɛ Kuoth cak ɛn ɣöö yɛn wiɛn ɛ jɛn ɛ kä bärɔw. Ɛn peny ɛmɔni wiɛn ɛ jɛ kä bärɔw kä kɛt ɛn kua̱c luaac Kuɔth Nhial kɛ diit. A pɛn ɛmɔ cua wiɛn ɛ kä bärɔw. Liakä ni kua̱c luaac Kuɔth Nhial kɛ diit ni mëë ci peny cɛ tɛth i̱di ca tɛth. Ni mëë ci peny ɛmɔ cɛ tɛth. Ɛmɛ kɔn bɛ walɛ kɔn ni diaal i̱ ci kuäär malä kɛ cɔr. Dee kɔn riɛk ɛ di̱t ɛmɛ mɛ te nhiamdan ɛmɛni. Luäŋ kɔn ɛ ɣöö dee kɔn Kuɔth Nhial dee kɔn ɛ liak kɛ diit. Cäŋ mi gɔaa mi ca rial kä yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ ti ji̱ di̱n di kuäär malä kɛ bilis rɛy do̱r mi cual in weri. Ɛn do̱r kulɛ thuk ɛ walɛ. Kɛ kɛn yuɔ̱th malä diaal ci ku thuk rɔ̱ tämɛnɛ kɛ ko̱r. In but kɛ lia̱a̱ kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär cärɛ mi ya kɛnɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial ni tha̱a̱c man nyieth. Ciɛ bi thuk ji̱n la ɣöö ji̱n kärɔaadu biɛ thuk ni kɔn diaal ɛn ɣöö ma ruac mi thuɔ̱k. Yɛn nɛy diaal i̱ kuäär malä ku te kä Kenya wiaa gua̱a̱k kɛl kä Kenya. Ti kä Uganda wiaa gua̱a̱k kɛl kä Uganda. Ti kä Ethiopia bia gua̱a̱k kɛl kä Ethiopia mɛn America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Kɛ Europe kɛn Africa kɛl. Tiecnɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial kɛ kui̱ do̱ran. Yɛn nɛy diaal i̱ kuäär malä kɛ bilis kɛ diit. Liak ni gɔɔy Kuɔth Nhial. Ɛŋu dee thuk ɛ do̱r ɔ kä dee kɔn tin? Ɛŋu dee kɔk do̱r ɔ bi do̱r ɔ mi cɛ luɔt ɛn ɣöö ba ja̱ ka̱m kɛ yio̱w ti i̱ wɛn muɔcdä muɔɔr kɛ riɛk i̱ wɛn näkɛ? Kä bi la̱t ɛmɔ biɛ ji̱k la̱t i̱ pi̱c. Kä cual ni ɣöö ca ni ti gɔw ca kä kuany rɛy do̱r mi cual i̱ do̱r nuɛrä ti dee do̱r gaŋ kɛ pal dee kɛn gaŋ kɛ ko̱r dee kɛn gaŋ kɛ ruac. Jɛn bɛ ŋa̱t raan ɛn tiɛɛk kɛ nyaatdä mi tɔɔt mi ci lɛk lɛk kä ni kɛ 2024 kɛ pay wäl mi cär kɛ pay wäl mɛ mi ruac kɛ kɔn ni. Go̱o̱r ɣöö jɔwdɛ bɛ play bia liŋ yɛn nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bia liŋ. Ɛ rɛy tɛk gat la lat ma mual diaal cɛn a go̱o̱r ɣöö tëë karam bi nɛy rum kä Facebook. Mi cieŋ nuäärä kiɛ wun nuäärä bi nɛy wä kuëët ni ɣöö ca bi lat. Kɛ ɣöö riɛk a te nhiam ni mɛ jɛn riɛk mi di̱i̱t riɛk mi thuŋ ni do̱r. Ci do̱r an cɛ thuŋ man ni kɔn kɛn a gua̱n ni kɔn te ni kɛn a kuany ni nɛn a rɛy juaacni. Tɔ̱ kɛn kɛɛl kɛ thɔl kɛn a nyäŋ. Ŋɔ bɛ lat ɣöö kɛ ɣöö tëë mi ci lo̱k kä raan. Ci ram mi tëë mi ci lo̱k kä ŋɔ mɛ raan Kuɔth Nhial päl yäkä. Kɛn a go̱r ɣöö ciötdä ba lat kä Facebook dee lat ɣöö päl yäkä mi tëë mi ci guic a cä wä lat lɔcdu kɔ̱c kɛ ŋä. Cäŋ dan wä riɛk dhɔaaran mɔ thuɔ̱k bi̱dun mi lat i̱ biɛl ɛ wä lat päl yäkä ni kɛ jɛn kui̱dɛ kɛn ɛmɛn. Cä päl kä mɛ dɔ̱diɛn. Cäŋ ruac ran kɛ ciötdä Kuɔth ɛ ŋä kä Facebook bä raar ɛ bɛ ŋä kueth cä dee loc cäŋ cäŋ mɛ dee wä loc. Ca dee lat. Dee yɛ lat kut te thi̱n kɛ pay ti thi̱n kɛ pɛth dhaŋ diɔ̱k guɛni riɛk di̱t ɛ te dhɔran ni mi la lat dee yɛn nyiäk kä den gɔw kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw kɛ cuɔ̱ŋ cia lat dee walɛ yɛn mɛ nuɛri. Lat mi di̱t mi cia lat biɛ cuɔl Kuoth Nhial i̱ yɛ. Kuoth ɛ te nhial ɔ jɛn biɛ cuɔl yɛ mɔ kɛ wär kɛn cäŋdäär. Te ram dee mi luŋ mi dee cuɔl yɛn ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kɛ cia cuɔ̱ŋ pi̱c mi ci kɔn nɛn kä Libya kɛ dhɔl banɛ ka̱ny ni cin kɔn diaal. Ci tɔ̱ kɔn guic dhɔran banɛ ka̱ny ni cin kɔn diaal nhök ɛmɔ ɛŋa kä mi kɔn ɛ nhök Kuɔth Nhial. Dee jiök ni yɛ wanɛ wä nhiam manɛ dapä. Kɛ lat ni ci kɔn ɛ tok ɛn ɣöö banɛ dhɔran banɛ lɛ lidi i̱ banɛ gaŋ kä jɛ. Jɛn i̱ go̱o̱ri ɣöö kɔn i̱ diaal ti ci wut mi cual i̱ ga̱a̱c kɔŋ ca panan i̱ kɔn diaal cɛ kɛ lo̱ŋ. Ɛn ɣöö dhɔn weri mi ca da̱k a walɛ ci politician kɛ kɛnɛ general kɛ diaal cikɛ wä kui̱ jäŋä ci kɛn kɔn kol bä luɔc cuɔ̱ŋ muɔ̱t nak kɛ kɔn. Kä kɔn nɛy diaal kula Christian ti cɛ kuäär malä kɛ yiër. Ci yɛ nyɔk lo̱ŋ wal kɛ ca̱ŋ a wal ba dak. Ɛn ɣöö dhɔr cɛ dee yic. Kä tëë nɛy diaal kuany rɛydɛ. Ci dhɔr dee yic a bɛ te canä. Kä tëë nɛy diaal yic rɛydɛ. In mɛ luäŋ ma raan Kuɔth Nhial ko̱di la̱t kɛ kui̱ dööru. Lɛ ni ɛ cär kɛ pɛk luɔcdɛ. Jɛ la dee kɔn ni diaal ti mi ci kɔn jek pi̱c ɛn ɣöö lät kɔn kɛɛl. Thukɛ kɛ gua̱a̱t tɔt. Ɛn ca ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ cieŋ ɛ kä Ethiopia. Kɛ pay diɔ̱k mëë ci yuɔ̱th in te kä Ethiopia. Ciɛ yuɔ̱th malä kɛ yuɔ̱th ala yuɔ̱th. Ala ŋuɛ̈tni Gambɛl. Cukɛ cut bil mi ɣac thuth thuth cukɛ ni thiäŋ bɛ wä ni nhial kɛ bɛl. Kɛn ji̱ Gambɛl. Ɛn cua ga̱a̱c ɛnɔ mëë ca jäkä ŋä. Ɛn cä ŋa̱c i̱ wä dhɔn wä riet thiakä. Cä wä dhɔr ɛmɛ thil mi biɛ waŋ. Mɛ kɔn i̱ diaal i̱ te raatini muɔ̱c rɔ̱dan kɛ unity. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ riɛk in ci kɔn jiäk a walɛ ci di̱n i̱ ɣöö ba ŋa kɛk tin. Di̱n i̱ ɣöö do̱r ɔ kɛn rɛy liɛth. Mi dee kɔn luäŋ kɛ ɣöö dee gat kɔn rɔ gaŋ kɛ jɛ luäŋ kɔn kɛ minit kɛl mɛn ti gɔw mi ci kɔn jiäk kɔn nyiet i̱ nuääri. In ɣöö lät kɔn ɛ mi cɛr kɛn mani cɛr ɛ mi kɔn a jiäk ɛ tämɛ bi kɔn wäk a party. Tëë kuën mi la̱t kɛ tëë mi la̱t banɛ cop kɔn diaal banɛ yio̱w diaal banɛ kɛ wä cop. Kä mi wä kɔn kɛ thop kɛn yio̱w ɛ tɔ̱ tiɛl mi dee kɛ lät nɛ kɔn. Milion dee kɔn jɛ bi kɔn luäŋ nɛ kɔn kä pan gaa gua̱c cikɛ cuuc cin tekɛ rɛy pi̱i̱ni mɛ ɣɔk kɔn. Tin dee gaa lɛ wä tikɛ kɛ mɛy. Ti li̱w wä tämɛ ni kɛ pi̱w dee te mi di̱i̱t mi lät kɔn akä kɛ. Nɛ mɔ kɛŋ mi ci ruec. Mi la̱r kɛ ji̱ mi dan kɛn mɛ diɛl ɛ dee kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Mëë cu nɛy tekɛ riɛk cukɛ te diɛn mat cukɛ pek yio̱n ti cu kɛn ŋun a jɛn ɛ ba bi luäŋ nɛ mɛ. Raan Kuɔth Nhial cu jɛ guic jɛ mi tɔt. Ɛ mi di̱i̱t kä ji̱. Ɛ ɣöö bi mi tɔɔdä bɛ jek bɛ wä thöp kɛ thömdɛ. Bi mi tɔɔdä jek bi wä thöp kɛ thömdɛ thil bɛ luäk dhɔran. Ni mi di lat mɛ yɛn gaat kä diaal in te kä Facebook te ta gat tuaŋ cin ta gat kui̱ ruac cin ta gat luk cin. Amäni nyaadä ni nyɛ dɛn. Amäni nyiɛ kä diaal ti la ruac kä media. Dee jiök kɔn can i̱ cɔŋ kɛn. Ca wä tet kɛl i̱ ca rɔ pat kä tet in ŋuan pat kɛ rɔɔdiɛn. Mɛ dee yɛn i̱ guic ɛ yɛn gaat kä da̱ŋ dökɛ ti̱i̱ ti ci ciöötkun cual tini. In ɣöö mi ci kɔn rɔ lip gurup, in ɣöö mi ci kɔn jek i̱ pi̱c in ɣöö yio̱w ti can kɛ la̱t kɛ gat dee mi tɔɔn nan in la ruac mi cual i̱ kuaŋ. Cual i̱ jɔn kuaŋ mi la ruac kä thar jiaal liɛɛr. Kuny in kun i̱ ti kɛ ti ca ŋa̱cni wal. Ɛn ɣöö ca nhɔk ɛ pi̱c ɛn ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛ dhɔn nuɛɛrä. Dee nyaadä ni thar ɛ ga̱a̱c dee mat thi̱n kɛn nyam mi cual i̱ nyamat ga̱a̱c cɛ. Dee nyaadä ni mɛɛrɛ nyɛ buɔ̱ny rik, mɛɛrɛ nyarik dee nyɔk ɛ mat thi̱n kä Australia. Kɛ la̱t nani ci la̱t. Dee yum di̱ŋ dee nyɔk ɛ mat kɔɔr. Dee nyaadä ni ɣän ɛ palɛk dee nyɔk ɛ mat kɔɔr. Dee nyaadä tɛ̈r dee nyɔk ɛ mat kɔɔr. Ɛmɛni yɛn nyiɛ kä diaal in tekɛ gurup ni gua̱a̱ mɛ kä Europe. Cɛ rɛ kɛ nyaadä ni nyɔk kuar guny. Ɛmɛ nyam tɔɔdɛ mɛ cual ni nyɔk buɔ̱ny ɛmɛni. Ɛmɛni röödɛ nyaarɛɛd. Dee jiök ni ɣä gaat kä canɛ lät kɛɛl. Mɔ kɔn wä lät kɛɛl ɛmɛ tɔɔdɛ ci kɔn ɛ jek ɣä banɛ thop ɛ gua̱a̱ kɛɛl ɛmɔ kɛɛl yɛw. Bɔ tɛmɛ gua̱a̱ mi lät ɛ rɛy dhɔran. Lar ɛmɛ nuɛr tɛl luac ɛlɔŋ. Ɛlɔŋ ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Koran ɛ päl ni ɣöö dee ja̱thä kiɛ karabɛ dee yuɔr piny. Mi tëë mi cɛ nɛn kɛ kui̱ do̱lä. Kɔn mɛn ɛ tek ro̱l ɛmɛ kɛɛliw mi ci kɔn ɛ duec ɛ tɛnɛ ni ɛ pa̱ny kɛ kɔn nyiet Europe. Bɛn ɛ yio̱w ti ki̱n ɛ diɔk puɔ̱ny yio̱ni ti tɛn kɛ rɔɔdiɛn. Kä mɛn diaal ɛ tek Europe. Mi lɛ nɛ kɛ lɔc kɛɛl kɛn ɛ nhɔk kɛɛl. Amäni gaat kɛ ti wuni duec kɔn ɛ tɛnɛ. Rial dee te piny ba. Ko bi ɛ ŋa̱c rɛy tëk gädu dhɔr ɛmɛ mi cɛ tekɛ riɛk ɛ walɛ. Ɛ ŋa̱ bi ɛ thuk ɔ ji̱n. Tam bi ɛ thuk ɔ lɔ. Ɛ bi ɛ ji̱ ŋa̱c ɛ pi̱c ɛn ɣöö kɛn yio̱o̱k ɛ ti di̱i̱t. Bi rial kɛt bi ɛ ji̱ kuany cin mi la kui̱ do̱r. Mɛn mi cɛ mal ben kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ guic Kuɔth Nhial ɛ jɛ bɛ mal ben. Kä mi nhiam bi kɔn a ciec ɛn ɣöö bi kɔn Kuoth an ciec. Kɛ kuac luaacdiɛn ɣöö Kuoth Nhial a te kuac luaac kɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ Kuoth Nhial te kuac luaac kɛ dhɔran. Canɛ te canɛ lɔ. Ɛ jɔw nyam tɔw na kualɛ banɛ liŋ. Kuoth Nhial cɛ lan wi̱di lat kömɛ dan cɛ ŋä jiök kä dee ŋä yɔ̱a̱t kä cuɛ ŋä jak gua̱l lat cɛ jiök nyaat dee ji̱n i̱ kurɔ kɔn i̱ jɛ. Cuɛ curɔ kɔn i̱ jɔw dee. Gua mama a liak ta Kuoth. Ya, an goro de lande jinin. Duno thal a riak ba lat ba record ko bi okula timi. Ya. Lon message mo kam ko danga ka changa jendok ka pay 11. Ɛnɔ. Kä mi jɛ ŋäk kɛ kui̱du. Kä ta̱a̱ pay wali ya cɛ pal kɛ na kɛ duŋ South Sudan. Cä Kuoth Nhial cɛ ŋä jiök kɛ wäär kɛ thaa 5. Mi tekɛ 45 kiɛ 40 something ɛnɛ. Cä kär cä rɔɔdɛ jiɛc ɛŋut kär rɔ ni jiɛc gua̱a̱ ruac Kuoth kɛ ŋä. Lakɛ ni lakä kä. Lakä ma latdɛ ci ruëëc. Ɛn cä wä liŋ ni jɔw Kuoth anani ci Kuoth ɛ latdä. Cɛ ŋä jiök ɣöö yɛn nɛy diaal te pär kiɛ yɛn man diaal te pär. Duŋdä yɛn pa̱r cärä kɛ mama mual diaal. Duŋdä yɛn pa̱r cärä kɛ mama mual diaal. Ciek ɛ cual i̱ mama mual diaal tëë kɛ yiey da̱a̱r rɛw ti gɔw ti tekɛ jɛ ti läny yɛ yɛn män tɛ kɔn la män nuɔrä. Yiëë nhiam jɛn a raan pärä mi di̱i̱t. Kɛ duŋ South Sudan ɛ ciek kɛl mi ci ji̱dɛ cɛ yiɛn. A bɛ nyuɔn ŋa bɛ tetdɛ yiɛn inɛ cɛ ji̱dɛ cɛ yiɛn. Yɛn man diaal a tɔ̱ duŋ pal yɛn cɛ riɛ mama mual diaal a bia jiackun yiɛn. An kun nhial yɛ ruacdun dee liŋ. Cua jiök kä mama mual diaal a ŋa? Cäŋ jiök ciek di̱i̱t la pal yɛ kɛ lual mama mual diaal. Cäŋ jiök lätni ɛ jɛ ɣöö ci kun nhial jiök rä palu. Ji̱n ti kɛ muc da̱a̱r rɛw ti gɔw. Ti kɛ jiäth luaac kɛ kui̱ do̱run. Cua wä muc rɛwdɛ. Ciek cual i̱ mama mual diaal tëëkɛ muc luäkä, jɛn na ram kɛl mi la na mal luäk alɔŋ. Kä man dini diaal a kɔn kiɛ kä yɛn gaat diaal a kɔn tɛn na. Mi tëë mi ci tuɔɔk rɛy do̱run a ram mi la wiee bɛ ben bɛ wiee kä bɛ luäk bɛ thop. Luäk ci dini ɣä thop jɛ yow. Ci dini ɣä bi thop tädu, lakin luäk a la mama mual diaal a thop tëëkɛ däk kɛn a luäk ni ti la yɛn ka thop. Ruac jɔm i̱ ben a ŋa cäŋ a jɛn diɔk. Thaa 5 bakä ɣɔaa. 2024, pay 11. Ɛ message mi gua lɔcdä cäŋ jiö mi te lɔcdu kɛ diw. Ji̱n bä wä kuen kä Bible. Jeremiah ciökä 9. Ni tu ni bäth ɛn kɛl yɛn wä cuɔ̱ŋ ni piny. Ɛn cäŋ mɛ cua bak lɔ goro dee lat lak mɛ cua wä kä morning prayer devotion da la kɔn a pal thin. Ɔ cua na jek te na ruac mi te na ruac cɛ na goro bä na bä kä interrupt kiɛ bä na cuŋ. La goro bä kuoth bä na lit kɛ duɔ bä na ni kuɛ na naŋ kä jɛ. Mɛ cɛ bä duɔ kä cold return mi na la duŋ. Jɛ Australia. Nan cɛ ruac mɔ ca wä lat. Te mama ni dial te kɛn thin, te mama nya yɛ te thin. Nan cɛ ŋa jo message mi gua jin mi ci kuth mi kɛ message cua bidi kɛ jɛ la ni agoro bia lat. Kɛ ta ci kuth a kam mi cɛ ŋa jo. Kä lak yɛ kä nɛy ca jiɔ lak a jɛ kä aŋut kä nani kä Halloween kä duɔ tuɔk jɛ kɛ duŋ Halloween. Kä lak jɛ kä jɛn cäŋ mɔ bi na kul wä kä Halloween run bɛ kul bak la on 31. Ɛnɔ. Lɔ jɛn ta̱a̱ nan ci kun nhial cɛ ŋä nyuɔth lok dukɛ jɛ mama. Ɛn tɛ lɔcdɛ cua go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣän cä kuoth jiök ɣöö a liak tekɛ ji̱ wi̱i̱ kɔn kuäärä duk kɛ ɣöö kɔn mä nuäärä mi te rɛydɛ kɛ maara mi ŋäc lul ɛ ŋäc yieen jiɛcdɛ. Kä gɔaa lɔ̱ŋä ni jɛn gua̱a̱r duŋ tëë mɛ kä ruaadɛ cua loc ɛ loc ci lɔcdɛ tɛth ɣöö mi nyuuth ɛ nanɛ mi tëë ram kɛɛl rɛydan kiɛ kä do̱r nuäärä mi yieen ji̱dɛ ɛ wi̱i̱ ɛ ni kɛ wi̱i̱ ɛ pärä. Ɛn mɛ cä Baibol mɛ bän kuɛn an a ram mi la kuɔn kɛ thok jala mi kuɔcä thok nuɔrä. A jɛn ɛ cua go̱r ɣöö ba wä lat kä group kɛ ɣöö ba ruac mɔ ba wä lat. Ci lɔcdä tɛth mama a jɛn a message ɛn an a ci ben wä. Lo rɛ pal wä kun nhial nhɔk a rɛw kä ji̱ nhɔk a ta̱a̱ la pal kä ji̱ kɛ kui̱ do̱ru. A jɛn i̱ ji̱ ram kɛl mi yiɛn ji̱dɛ mi cieŋ bi na kään a wal a tëë gat kɛl mi la kän rɛy nuɔrä ti tet thi̱n alɔŋ rɛy pal ku. Kun nhial a jɛn kä luäk ɛnan la thopi. Ɛ cäŋ bi ram mi la duɔɔr mi gɔaa wä jek ɛ jɛn la jek ɛ kui̱du ko ji̱ la thopi duɔɔr kɛ lɔcdu kɛɛliw. Di jiök ni jiɛ wä wër kɔn nhiam kun nhial a räm ni ciaŋ mama. Ya cɛ gɔaa jɛn message nan a go̱o̱r ji̱ kiɛ jɛn message ci ben a ŋa̱c ci kuth a kama. Thank you. Amen. Amen. Cɛ gɔaa lɔŋ jɛ nɛy diaal ti ciɛ liŋ tini. Amen. Nɛy ti biɛl a wä nyɔk a liɛŋ a jɔk kɛ jak. Ala nyam tɔt mɔ läk jɛ kɛn mɛ thaar kɛ 2024 cɛr kɛ mi cɛ lar. Jɛn ɛ läk jɛ kä kɛ jɛ. Ci gua̱dɛ ben a wal ko kun nhial lat ti diaal lat cɛ lat kä Yarmay ciokä wal ba dak. Ruac gök mi jiɛ kɛ kui̱ kuc. Mɛ lat jɛn ɛ te kɔn irun kuɔr te te ni kɛ wi̱c. Kä te cɛ ben tuɔk rɛy garan. Lia̱a̱ cɛ lat kä Yarmay jɛn te kɔn cɛn ɛ tämɛ ni. Lia̱a̱ cɛ ram mi ɣɔr kɔn ɛ cäŋ ram kɛl. Thilɛ jɛ. Ɛ thuɔ̱k ni mɛ mi go̱o̱r wä banɛ mat kɔn diaal kɔn ɛ di cɔal in wɛrɛ. Kɛ kuac luaacdɛ kuɔn nhial mi nhiam ɛ thiec kɔn ɛ ni kuac luaacdɛ. Ɛn ɣöö nɛy diaal guic kɔn gat di ti tuɛl mɛ dan. Mëë cikɛ jiɛɛn rɛy wec mi cual i̱ Egypt bä kɛn wi̱i̱diɛn mëë ca kɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ tɛ̈riɛn thilɛ kɛ mi ci jäl kɛ kɛ. Bä la kɔc kɛ lɔcdä lɔŋ ɛ tɛ̈ kä nɛ kɔn diaal tekɛ thiec jɛn. Kä rɛy döör mi cual in wä rɛ bok kɛ rɛy nyal kä no̱ŋ kɛ jɛ kɛ piny. Ni ca juɔr wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱ny mi kän mac, mi kän puɔ̱ny ni cop mac jɛ nakä kɔn cɛ cop kä jɛ. La jal la dee lɔŋ. Wi̱ny mi kän cop gua̱a̱ ko̱r mɔ, puɔ̱ny mac jɛ mi nakä kɔn cɛ cop rɛy ko̱r mɔni. Wi̱ny mi kän cop rɛy ko̱r mɔ, puɔ̱ny yio̱n kɛ rɛ ba bä nakä kɔn cɛ cop rɛy ko̱r mɔni. Nakä dhɔr mi cual in wä rɛ walɛ. Cä lat kɔn ɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ kä Yarmay. Cä lat ni ɣöö cual ɛ män te la pärä. Tin ci muärkiɛn, tin ci jiömkiɛn ti cikɛ tia̱a̱ŋ kɛ lul pärä. Kä ci lia̱a̱ gankiɛn cikɛ cum ni dumni, na kä rɛy dumni. Kä na kä rɛy tiɛnynikiɛn. Gat kɔn te ca näk rɛy dumni. Martha Nyatuɔr pastor pan cäŋ a jäkä lany pal kä man män nuɛ dial nan ko gua̱a̱ min a pal thin. Ci nɛ lɛ bɛ la community duni wä gua̱a̱ pal a tëë kɛ lɛ ti kuäär mal kɛ lɛ ti a dɛy dɛ. Ti la pal a lɔŋ tëë kɛ kuac luac kɔn nal. Te pastor kɔn dial tekɛ cin. Elder kɔn dial ka cin. Cɛ wän lɔcdɛ cɛ jath ɛlɔ̱ŋ. Kɛ pal cɛ jäk mamä mual diaal. Ɛn tɛ̈rɛ i̱ tɛk ɛn Martha gaatkä. Ɛ cäŋ nɛɛni ram mi ci tɛth kä guɛc jɛ ram mi ca la cärɛ mi kɛn gaat nuääri ci tɛth ɔn. Ini gua̱a̱ cɛ raan tɛth ɛn. Raan Kuɔth Nhial mi dee kulɛ ci jiök kä wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛrɛ la wä do̱r mi cɛ tekɛ riɛk kä ni ala duŋdɔ. Gaat Ninibɛ mëë daan mëë guic kɔn ɛ ba kä päl kä mëë ca juɔn a mëë ca jäkä wecdiɛn. Kɛn ji̱n Ninibɛ. Mëë ba kä päl kä Kuɔth Nhial a lo̱cdiɛn piny kɛ rɔɔdiɛn. Mi ji̱n guic jiɛ rɛy dhɔaaran ji̱ pan gak cikɛ rɔ duɔ̱ŋ a pal ko̱ tekɛ rɛy ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱n guic jiɛ ji̱ Nathɛr cikɛ rɔ duɔ̱ŋ a pal ko̱ tekɛ rɛy ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn i̱ di kulɛ na̱n ti̱ni kuanɛ la pal luäŋnɛ kɛ kɛ pal. Ji̱n pal wä bi lɛn i̱ jɛn ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱k wi̱i̱ pal thi̱n ɔ kä mi rɔ mual nhiam Kuɔth kɛ kui̱ döör. Ɛ thilɛ mi bak go̱lä. Ci ji̱ ni ɛ kui̱ döör. Bi kɔn thi̱n i̱ päl kä puɔ̱nydu ji̱n kä ruaadu. Ala kam ru yɛn Kuɔth ci ji̱ kuac luaacdɛ kɛ ji̱. Bi kuac luaacdɛ kulɛ wä tekɛ dhɔr. Nyam mi cualä Yithɛr mëë ca kä tuɔ̱ɔ̱c ni̱n kɛn gaat Ithɛrɛl ko̱ ba kä näk mi kɔn a kuɛn bok Yithɛr. Mëë ci gua̱l ɣän ɛ mëë cɛ ben kä jɛ. Ithɛr mëë dan ëë cɛ kɔn ci jɛ ni kua̱c luaac Kuɔth Nhial cɛ wec jɛ ni wiaa pal kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k. Mɛn bä bä la pal bä kɔn a la̱a̱t kä diaal ɛ ti̱ni. Mëë ci Kuɔth Nhial rɛy kɔc kɛ luaacdɛ puɔ̱nydɛ ɛ Ithɛr. Puɔ̱nydɛ kɛn ɛ ciɛ mani ɣöö ba do̱riɛn ba kɛn. Ba do̱riɛn kulɛ kɛn ɛ di. Ba kɛn kɛ pal ni da̱ŋ diɔ̱k. Cu Ithɛr cuɛ pal kɛn ɛ nɛɛkɛ. Mëë ci Ithɛr mëë cɛ pal, cua gaat Ithɛrɛl cua kɛ päl kä. Cu Kuoth Nhial te kuac luaac. Ɛ ram mëë danɛ cikɛ tiet kua̱a̱k ɛ danɛ dee kä näk kɛ jɛ, cua kɔn näk ni jɛ ba ŋa̱p rɛy kɔk mëë cɛ tɛt. Mi gua̱a̱ mi la lɔcdä tɛth. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial mi ci kɔn tekɛ riɛk ɛ di̱t ɛmɛ mɛ ci kɔn jekɛ ni. Mi but kɔn kɛ lia̱a̱ ro̱l bunyni kä but kɔn lia̱a̱ kä South Sudan. But kɔn kɛ lia̱a̱ kä Morocco, but kɔn kɛ lia̱a̱ kä Tunis, but kɔn kɛ lia̱a̱ kä Libya. But kɔn kɛ lia̱a̱ kä Khartoum. Nɛ mëë thuk ɛ pal. Ɛn la ga̱a̱c jɛ lɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal in kuäär malä kɛ moc kɛ ŋa̱t nɛ. Ɛn ɣöö ɣän dee ŋɔ̱ɔ̱k kɔk. I̱ kɛ ɣöö Kuoth ɛ cɛ ca ka̱m mɛni. I̱ bä do̱rä bä kulɔ duec kɛ jɛ kɛ ɣöö bä yio̱w bä kɛ jɛ. La ja̱ jiäkä bɛ jɛ mɛth. Ji̱n puɔ̱nyni cu ŋänh pastor. Cu ŋänh dikɛt. Cu ŋänh elder. Ji̱n puɔ̱nyni ji̱n kä ruaadɛ ji̱n Kuoth wi̱i̱ kä kua̱r. Kä ci ku lät kɔn lät kä mi gua̱a̱c mëë danɛ taŋ cak na kä tuk cäk ɛ wa̱a̱ cak wa̱a̱ kuan raan cak ko̱mɛ cɛ ti diaal yɛ ɣöö cukɛ cak. Raan wëë cak kɛ juak raan cärɛ kɛ pek. Cɛ wä kuan raan caŋ ni kɛ cäätdan pa̱ny. Ala ji̱n wi̱i̱ kä kuɔ̱rɛ ji̱n Kuoth. Cu rɔɔdu guic, cu rɔɔdu buɔn. Wi̱i̱ kä kuɔ̱rɛ ji̱n Kuoth. Mɛ dee ci jɔk kui̱ dööru dee Kuoth Nhial ka̱mɛ. Raan Kuoth. Lɔcdu mi cɛ jath, cɛ jath puɔ̱nydɛ. Bä jath ni lɔc Kuɔth Nhial in te nhial puɔ̱nydɛ. Mi ci lɔcdu jath ji̱ ram mɔ. Kä Kuothdu bi jath luɔcdɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Kuoth in kulɛ ben nhiam ni thiec kua̱c luɔcdɛ kui̱ dööru mi cɛ te yakä. Kɛ kui̱ dööru mi guɛl ɛ jɛn kä ruaadɛ wa mi ko̱o̱k ɛ ti̱t ni ci kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛ kiɛn ɛ ka̱r riɛkä. Wänɛ ti mi tɛɛr kɛn ko̱r, wänɛ mi ti mi tekɛ li̱th. Ɛ wi̱n ɛ banɛ wä cɛ nɛn. Tëëkɛ Baibol mi gɔaa mi la nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä Yɛrɛmaya thiɔ̱k kä 15, cɛ thany da̱k kä bi dhil ben. Bi ram a jɛ wä kui̱ rɔɔdɛ yɔ. Cɛ wee jɛn bikɛ moc kɛ ŋuan bikɛ näk. Cɛ riet mi gɔaa ku lar cɛ wee cieŋ cuŋni Muthɛ kɛnɛ Samuɛl nhiamdä kɛnɛ ti cäŋdɛ päl kä ruacni Kuɔth Nhial. Kä kɔn weri ŋa̱t dee cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth te kɔn kɛ Muthɛ. Cɛ te kɔn kɛ Samuɛl. Mi dee cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth Nhial. Ɛ bɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial ɛ bɛ thiec. Kä ji̱n ci rɔ dee jek ji̱n Muthɛ. Kä ji̱n ci rɔ dee jek ji̱n Samuɛl. Wec mi cual ni̱n bä mëë ci dueer kɛ cikɛ cop kä Kuɔth Nhial. Pa̱ny dueeri kɛ mëë cikɛ cop kä Kuɔth Nhial. Mëë ci wut ɛ cual i̱ Jona mëë cɛ bä rɛy wec. Jɛn i̱ bɛ bän tekɛ tiɛɛl kɛ ɣöö nɛy ti kɛ ji̱ tɛɛriɛn kän Kuɔth jaku bɛ jɛ nhɔk. Cɛ wec kä cäŋ ni a pa̱ny ga̱a̱n ɛ ti̱ni kɛnɛ ley ti la ɣɔ̱k dee nɛy ti dee kɛ päl kä kɛ. Ɛmɛn kɔn weri ŋu ca kɔn dee päl kä mɔnä. Mɛn kɔn nɛy ti naath ŋui̱ Kuɔth Nhial kɔn dee päl kä kɛ jamɔnä. Kuoth nhɔkɛ jɛ, Kuoth nhɔkɛ ŋa. Ɔ ni wä bar rɔ̱dan moc kɛ mi cual i̱ unity. Ca kɔn jiök cäŋɛ dan tiɛɛkɛ riet mi ca lat. Ca wä kɔn ɛ di cual i̱ nueeri ti̱ni tiɛɛkɛ mi cual lɛm nyɛlɛ. Ɛn jam mɛ dan ɣän i̱ ca näk ɛ gök ɛ cual i̱ Ŋundɛŋ ni mɛ cɛ näk ɛ Ŋundɛŋ. Cɛ wi̱cdɛ cɛ tɛt piny cɛ wi̱cdɛ ɣä ka̱m raar. Kiɛ ku wä kuɛ lip di ŋun a kuath thim. Lɛm nyɛl mi yɛn i̱ gui yɛn ɛmɛ kɔn ko̱ri ci ni tɛk jaak kɔn kän kɔn luŋ a tuur a rɛy tɛk ɛ dan. Lɛm nyɛl a puɔ̱nydɛ mäni a kɛn kɔn nɛy diaal i̱ ca lak kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëëm buɔy tëë rɛy dan. Ci ciɛ community dan kärɔaadɛ. Ji̱n ciey rɔɔdu la ji̱n kän ma mual diaal bä thiec ala ɣän. Lɛm nyal a tiek ji̱ kiɛ cɛli. Community dan mi ci kɔn dee mat community banɛ ben kɛl kɔn i̱ di cual i̱ nueeri thiak kɔn kɛ wä bɛ kɔn ɛ dak ala. Ni rɛy luaak Kuɔth jiɛn ku kɔɔl ɛ nɛn ɛ cɛl ɛ pastor ti gɔw ɛ ci kɛn gak. Ci kɔn ɛ ni kɛ ciöni ti nyin ŋuan ca ciöni lɛ naŋ ni thuk tiec ni ciö cieŋa. La Yecu Kritho thilɛ thuk duël. Yecu Kritho thilɛ thuk duël nɛ Kuɔth Nhial tɛn kɔ. Ɛlan cieŋ a bä kɛn pän in mam mual diaal kan ni kɛ dueer kä rɛy kɔc kɛ luaac Kuɔth Nhial la kam dä kɔn jɛ ciek. Jɛn bäŋä päl kä mɔ ni kɛ kui̱ dueer ikä ni kɛ cäŋ luɔk a juak. Cäŋä bä kɛn mɛ dan ji̱ la pal kä Nazareth. Cäŋä bä kɛn ji̱ la pal kä Adventi. Cäŋä bä puɔ̱ny dueer ikä kam dä kɔn i̱ ciek dä jɛn bäŋä kɛn ɛn. Tɛ luaak Kuɔth i̱ biɛ support. Go̱o̱ri wä lɛm nyɛlɛ ni mɛ mi ci dhɔran däkä ji̱n ciey rɔɔdu ji̱n kä ruaadun wä wuɔcɛ rɛy tɛkädu nöönu mat. Mɛ dee nuääri nööŋ kɛɛl bi dhɔn nuääri ban cuɔ̱ŋ kɛɛl. Bi män jal kɛɛl cɔɔr rɔ̱diɛn män nuääri. Bi wuni jal kɛɛl cɔɔr rɔ̱diɛn wun nuääri. Bi gaat jal kɛɛl cɔɔr rɔ̱diɛn gaat nuääri. Nɛ mi dee lat yɛ lɔ̱ŋ yɛn ji̱ Gambɛl. Tiɛkɛ thok mi cä liŋ pan i̱ ɣöö kuaŋ cuɔr alɛ cɛ wä cɛ yɛ moc kɛ yio̱w pa̱ny yɛn gaat kɔn di la gaat ti tiɛkɛ kaŋ makan. Ɣöö kaŋ makan ɛ wiaa go̱rɛ jɛ bia wä jäk. Ci wun mi cual i̱ Simon cɛ gaat i̱ ciec cɛ gaat i̱ jiön ɣöö gaat i̱ kɛ yiëë gua jäl kɛ yɛ mani ŋuci a kämä mani. Diɛ kɔk kɛ yio̱w. Jɛn i̱ gök. Cuɛ yiëë Kuɔth in kulɛ tekɛ gaat i̱ cuɛ jek cɛ lät ɛlɔ̱ŋ cɛ mɛ te kɔn kɛ göök. Göök kɔn i̱ ca kulɛ kɔk näk kä dak Kuoth ɛ wä kä mak kuac ɛ wä ni kä wundan ti ciɛ läŋ i̱ cual i̱ ŋuään i̱ gat nyaŋ ŋuään tin ca kulɛ kɔk ɛ ja̱ŋ ɛ ɣöö bikɛ do̱riɛn kulɛ näk. Cɛ jiök ɛn ɣän ɛn yiëëdun ɛmɔ göökdun ɛmɔ mɛ cia ti diaal cia kɛ juɔc raar kɛ jɛ mɔ duŋdiɛ kɔk kɛ yio̱w. Cu gaat i̱ jɛ lar kɛ ŋa̱th. Ɛn ɣöö ji̱n ku nuɔɔr kɛ yio̱o̱ku kɛɛl. Kɔn Kuricini mi dee kɔn kɛ ŋa̱th dee kɔn kɛ jiök kɛn göök kɔn ti kuɛ nuɔɔr kɛ yio̱o̱kun kɛɛl i̱ kɔki. Kä dee kɛ nuɔɔr kɛl mi ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca lar rɛy riɛn i̱ Kuɔth. Cäŋ cɔl ni ɛ Kuoth cäk ɛ gua̱n i̱ kɔn a cɔl kɛ wär kɛn cäŋ dɛr Kuɔth cäk ɛ da. Dee yɛ cɔl ɛ bɛ nhɔk ɛ bɛ ji̱ luäk. Ɛ bi jiök ni ɣän ɛ mëë lo̱k i̱ jɛ kä dee ji̱ luɔc kɛ jɛ. Kua kɔn lɛ cɔl i̱ di̱n ɣöö kua ji̱ lɛ cɔl mëëdan gua̱n i̱ mɛ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛ kɛn ɛ cɔl i̱ Kuoth cäk ɛ diɛn. Ɛn i̱ ɣöö Kuoth cäk bɛ luäŋ nɛy kɛ riɛk ɛ ci nɛ jek ɛ kä la gua̱n i̱ kɔn ɛ luɔc ɛn i̱ cuŋä. Mi ɛ buɔth mi ci ben bä kä moc kɛ mi cam kɛn ɛ cäŋ bän i̱ ley duaar tɔ̱ bikɛ ben bi kɛn kɛ ben cam. Mi juey mi ci ben mi la na kɛ Kuɔth cɔl duel wal mëëdan bi Kuoth juey ɛmɔ bɛ woc. Kä cɔl kɛn i̱ kɛ kä tiɛɛkɛ ram kɛl mi ci Kuoth ɛ moc kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyakan. Kɔmɛ tha. Tablet. Tablet. Okay, ɛ kɔl. Ala ti ram kɛl mi ci Kuoth ɛ moc kɛ baŋ kä jɛn tuk dhuaar ɛmɔni. Ɛ jɛn kɛ ɣöö jɛ la rɔɔda a jiɛc ɔ kɛ wäär bɛ lam cɔɔl ɔ Kuoth cä gɛ dɛ kɛ thaa 3. Thaa 3 ni ŋäc yɛn jɛ la pal kɛ na. Thaa 3 kɛ wäär. Thaa 3 kɛ thiaŋ. Mi ci ram mi di̱i̱t mi cɛ kɛɛrɛ cɛ kuac luaac Kuɔth Nhial in cakɛ kä do̱r mi cual in nuäär mi cɛ cɔl. Riɛk ɛmɔ la jiɛn. Kɛl mi ŋa̱c ɛnɔ. Kä kɔn nɛy ti gɔɔy Kuɔth Nhial kulɛ jek tini. Ɛ canɛ kuac luaac ben jek kɛ Kuääran ni Yecu Kritho. Ɛ canɛ gɔɔydɛ canɛ ben ɛn. Ci kɔn dee luɔc piny in wä cɛɛr kɛ ni nɛ bɛ. Lat ji̱ yɛn i̱ diaal i̱ kuäär mal kɛ jiɛɛr. Ɣöö ram mi ci yio̱w ɛ tɔ̱ pɛn te dee dɛ mani. I̱ dee mi jiäk la̱t kä thok duëël nuääri a nuɔɔr kɛ yio̱w kɛ kɛɛl. Ci kɔn wut mi cual a Ananiath kɛn ciɛ ri Thoperi ci kɔn kɛ nɛn. Cikɛ näk Pi̱tɔr. Ɛ yiëë ŋɔaarɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ mëë te rɛy Pi̱tɔr kä cikɛ thuɔ̱k mat gua̱kɛ. Ca kä jiök rɔ kɛn nyin kɔn ɛ ti̱i̱ ɛ kuanɛ kɛ cam gua̱kɛ. Mi kɛn nööŋ i̱ kɛ lath gua̱a̱th kɛl. Ci Ananiath kɛn cieŋ ni Thopɛri cikɛ jiɛɛn cikɛ ka̱a̱diɛn ɣä kɔak. Mëë cikɛ ka̱a̱diɛn mëë ci kɛn ɣä kɔak ɛ ci kɛn wee ji̱n ɣä ɛn mat ɛmɛ kui̱ kɔn cieŋ bi däk kɛ jɛ piny. Can yio̱k kɔn ti can tha̱a̱diɛn can kä wuɔc ban kä tɔ̱. Yu kɛn kɛ tɛn piny. Kuan tha̱a̱diɛn wä la̱r. Mëë ci wun mɛ cɛ wä kɛ nhiam ɣä ci ciek cɛ duɔth jɔk. Ca ci ni jɛ jɛn pek ca kɔk nu kä ci kuäär malä cɛ rɛy Pi̱tɔr cɛ lɛp. Cɛ gɔɔydɛ nyuur rɛydɛ. Cɛ wee jɛn pekɔni. Cuɛ cu li̱w ko̱ käcɛ ni yiëë Kuɔth kac cɛ käc ni Pi̱tɔr kac käcɛ ni Kuoth cä gäk kac. Kɛ gua̱a̱th tɔt puɔ̱nɛ yuɛ ciɛ rɔ nyɔk ɛ bɛ rɛc. Cua ben ci ca jiök ɛ temɛ nɛy di kɔn tin ci wut dhɔaarɛ wä kuɔ̱nyä. Bikɛ ben ɛ te bi kɛn ben nyɔk kɛ kuɔ̱ny ba ji̱ wä kuɔ̱ny ni gäk ɛ cuaadu. Kɛ ɣöö cikɛ yiëë kac ɛ kɛɛl ci kɛn ɛ mat. Pi̱tɔr ram mi cärä kɛ ji̱. Ram mi cärä kɛ ŋa. Ɛn buɔ̱m bɛ dan ëë ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m jaak. Ɛmɛn kɔn walɛ ca ka̱m kɔn. Mi tiɛn ëë di nyuɔn cieŋ. Pua̱ny kɔn dee kɔn palɛ kui̱diɛn ɛ bi yiëë jiäk ɛmɔ kä kɛ bɛ jiɛɛn ɛ bikɛ gui̱ni do̱r ɛ gɔaa. Kä biɛ kɔn lat kɔn ci kɔn kɔn te ka̱m mat kɔn i̱ diaal Christian. Kɔn mi wä kɔn la gak kärɔ nyieeny kɔn kärɔɔdan. Lat kɔn rɔ jɔr kɔn kärɔɔdan. Kui̱ jiäk luaac Kuɔth Nhial kuël ɛ pa̱a̱r kɛ ŋu kä kɔn i̱ di ca yi̱r. Jiäk luaac Kuɔth Nhial kuël ɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Kuoth wä kɔl ɛ ca kɔn weri kuɛ kɔl ɛ guic i̱di. Do̱r mi kɔk rɔɔdɛ kärɔɔdan kuɛ kɔl ɛ guic i̱di. Do̱r mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ a bath. Ɛ cäŋ mi dee la nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ bɛ bath bɛ bath piny köödi köö ca moc kɛ yio̱w. Köödi köö ca moc kɛ kuäär. Ti di nɛ Kuɔth Nhial thilɛ gua̱a̱th banɛ kɛ lat cin ɛ jɛn gua̱a̱th banɛ kɛ lat nɛmɛ. Ciɛn mama mual diaal mi la tɛth kɛ lɔcdä mi la go̱o̱rä kä thiecä kä kuac luaac Kuɔth Nhial ɛn ɣöö na cän go̱o̱rä ɣöö ta̱a̱ mi nɛ gaak kä media mɛ mi cual ɛn ɣöö nɛ Kuɔth Nhial bi yɛn ɛ luäk ɛ pal kɛ kui̱dɛ. Köödi ɛ kɛ ci kɔn jiäk ɛ ciɛ riɛk mi tɔt. Ɛ cieŋ tiɛm mi ci wä bat kɛ jɛ kɛ ɣöö thokdɛ cɛ gua̱a̱ ɛ lɔcdu kɔc kɛ ŋa̱. Biɛ ŋa̱c ɣöö mama mual diaal mɛ cɛ ŋa̱ la wä bak kɛ riet ɛmɛni ɛ dɔ̱ŋ ci la bal ɛ thokdɛ. Ca riet mi gua̱a̱ lat ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial ni thɛɛr ɛ nyɛ wec kiɛ. Ciɛ wee mi tëëkɛ ram mi ruac kɛ ɣöö cär kɔn ca̱rä kɛnɛ ca̱ru ciɛ kɛn ɛn bä lan tëë ro̱ŋ kɛ ca̱rä bikɛ ɣöö gua̱c kɛ ca̱ru. Ji̱n ciëny ni kuac luaac Kuɔth Nhial. Yɛn ɣöö mi cä bath Kuoth Nhial di mama mual diaal di yɛ nööŋ dup di. Raan Kuɔth Nhial jɛ la̱t bi la̱t. Kuoth Nhial di mama mual diaal di yɛ nööŋ dup di. Ɛn kɛn in tëë gatdɛ diaal ci lɔcdɛ tɛth kɛ ram mi la thok duëël nuäärä jɔ̱ɔ̱r. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ram mi kɔk thok duëël nuäärä. Kɛ ji̱n ci Kuoth ŋun ala waŋ kä dɔ̱r. Mi ti kä kumɛ ɛ ji̱n bi cuɔ̱c i̱ cuc kɛ nɛɛku mɔ ɛ ji̱n bi ɛ wä latdɛ kä kumɛ. Mi ti kä dec ɛ ji̱n bi näk ɛ nak kɛ nɛɛku ɛ ji̱n bi ɛ wä latdɛ kä kumɛ. Thil ram bi ɛ wä lat gölä. Mi ti rɛy luaak Kuɔth bi mat ɛ mät di nuääri kɛ ɣöö di kɛ mat kɛl ɛ ci dee däŋ nikɛ. Ɛ ji̱n bi ɛ lat ni thil ram bi ɛ lat gölä. Kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti canɛ pëël thi̱n. Kɛ thuɔ̱k diɔ̱k ɛ ti canɛ pëël thi̱n Kuoth Nhial ɛ wä la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr canɛ pëël ɛ pi̱c. Kä mi tho̱o̱ŋ kɔn ɛ liak. Yiëë kuäärä. Yiëë liakä. Yiëë la pälä do̱r bi guic ni kuäär wä di̱t ni jɛ. Cɛ lat pan kä jɛ kä bä nyɔk ɛ lat wal. Ɛ lat run lat ni mɛ bɛ nɛy ci nɛn ni ram in nhiam mi bo̱th cin ɛ jiɔk. Cu ciek ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ gat cu ruɔ̱t tɛn ni jɔk. Ɛn ɣöö cieŋ mi cɛ lat la liɛŋɛ ni jɛ. Kɛn ɛ gat. Ala ŋuɔ̱t rol ɛmɛ mi ji̱n i̱ guiy kɛ kɛ nueeri ɛ wal ci nueeri jɛ thuk ɛn ɛmɛ. Köör ram mi nhiam kä Nueeri ɛ gat kɛnɛ ciek. Kä Nueer ba̱a̱y kä nɛy ti naath. Ni kä Bentiu, a bä kä Pangak, a bä kä Lɔw Nuäär, a bä dhɔr ji̱ keny. Ram mi nhiam mi bo̱o̱th ɛ ciek kɛnɛ gat. Cieŋ Nuääri mɛ dan nɛ cual Nuääri ta̱a̱ kɛ man nɛ yɛt kä dee mat tɛnɛ. Yɛt kä di̱t te ran ɛlɔ̱ŋ mɛ kuak kɛ kɛn mɛ cä kɛ käp ɛnɛ. Nɔ, cä ran dee luaŋ. Mɛ käp kɛ rɔ̱diɛn ɛnɛ kɛ Nuäär bay gua̱a̱m mi cɛlɛ kɛ talpon ni. Bɛ ran li̱w ni kä Bentiu ba ben par kä ji̱ keny guɛlɛ ku kɛn la ŋäc ji̱ di. Kä cɛlɛ kɛ talpon. Bikɛ rɔ moc kɛ rɔŋ mi wala yɛn wi̱dɛ ba bä dee ja̱ lätdä. Bikɛ ji̱diɛn yɛn. Par kɛ randiɛn ci li̱wä. Kɛ Nuäär kä cɛl kɛ talpon dee ku wa temɛ mɛ ruacɛ tɛn mama mual diaal. Guɛc kɛ ŋä kä Bentiu, guɛc kɛ ŋä Pangak, guɛc ŋä Lɔw Nuäär, guɛc ŋä dhɔr ji̱ keny, guɛc ŋä America kɛn Canada. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw thilɛ gua̱th ciaŋ ɛ guic cinɛ mɛ ta̱a̱ ruacɛ ni tämɛ. Guic yɛn ɛ. Kä mɛ dan luäŋ Nuääri jɛ di ɣöö bikɛ rɔ kɛp kɛ lɔc kɛl bikɛ ruac kɛ thok kɛl luäŋ kɛn ɛ di. Daa ɣöö thilɛ kɛ yio̱w mɛ dan. Ɛ duŋ yio̱w ni mɛ dan ɣöö guic kɛn ɣɔ̱kiɛn kɛnɛ bɛlkiɛn. Jɛn ɛ guic kɛnɛ dhɔr Nuääri di̱t ni ciek thi̱n kɛnɛ gat. Kɛ ɣöö känɛ mi luäŋ kä juuc diaal ɛ wä kä bär ɛ wä kä tɛɛt. Ɛ bä kä ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö dee ja̱ŋ ɛ yi̱k jiäk ɛ bɛ cieŋ Nuäärä näk. Ɛn ɛ tɛk ɛ dee ka̱n mi liɛŋ ni jɛ. Ɣöö dee ja̱ŋ ji̱ kɛ pi̱c ɛn ɣöö walɛ bɛ cieŋ Nuäärä bɛ näk kɛnɛ gatdɛ. Kä ruac yɛ gua̱a̱r dan ɛ la duɔl ɛ kɔn kɔn ɛ di cual Nuäärä kɔn nɛ Kuoth Nhial in raan culture. Yecu Kritho cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö cɛn bä köö bä ruaacni göökni bä kɛ ben woc. Ba köö bi kɛn ɛ thuɔ̱k. Culture mi Kuoth Nhial ɛ ka̱m yɛ. Kɛn Kuoth wä bɛ däk latdɛ Yecu Kritho kɛ lɛpdɛ. Cɛ kɔn jiök walɛ mi ŋäc jɛn ɣöö cuɛr ɔ ben bɛ ben duëëlu dee muni kööru dee kɛ rialikä. Kɛ ca duëëlu ca dee tɔr cuɛr latdɛ Yecu kɛ lɛpdɛ. Ɛn mi raan i̱ bɛ duëël ɛmɛ tɛn ma mual diaal cä dee jakä ɣöö ben duëël bɛ gaat kä bɛ näk. Dee kui̱dɛ mi luaŋä dee luaŋ. Kä lɛn. Jɛn ɛ kɔn an ɛn mɛ dan mi ci lɛn mi cɛ ben. Ɛ ciɛ wut ɛmɔ cɛ ma kä jɛn ɛ lɛn mi di̱t mɛ dan a ri cieŋ. Bi wuni muac i̱ ram rɔɔdu ram rɔɔdu kä ja mua̱ni duel jɛn puɔ̱nydɛ cɛ gaat kɛ cɛ kɛ wɛl jɔɔdɛ kɛ ciekdɛ kɛɛl yɛ wɛl jɔk puɔ̱nydɛ tëë thuk duëël. Kɛ munikɛ ko̱o̱c ley ɛmɔ mi wä ben yɔp bɛ kɔn niŋ ni wut. Bɛ ciekdɛ kulɔ jɛ kɛn gaatkɛ. Wut in gua̱a̱ cɛ rɔ rialikä pi̱c ɛn ɣöö nyieenyɛ kɛ ley mi tiam. Kä cɛ rɔ ji̱ pi̱c ɛn ɣöö cɛ gaatkɛ cɛ kɛ bi jäk bɛ ciekdɛ bɛ wɛl jɔk. Kä tɛ la läthni ciekdu nhiam kɛnɛ gaatku. Kä ti̱k in ci kɔn wä thi̱n teni cieŋ nhiam kɛnɛ gaatkɛ ji̱n ɛn ni jɔk. Kua kɛ näk ca kɛ näk pal kɛ kɛ ca kɛ päl ɛmɛ luɔnɛ kɛ. Luɔnyɛ kä culture an ɛ kuɔth. Culture jɛ luɔth kɛ do̱r kɛ jɛ mɔnɛ. Mi kɔn a nɛn kä do̱r mi cuali ja̱ŋ i̱ cuali kɔk kɔc. Ɛ rɔm kɛn a dhɔriɛn mɛ tämɛ kän kɛn culture riɛn pat wi̱i̱c. Kä do̱r mi cuali Nuɛɛni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuɛɛr canɛ culture an pat wi̱i̱c bä rɛ jɛ kɛn. Ɛ la thuk duëël kɛl ɛ tiɛɛr kɛ ko̱r mi di̱i̱t bi thuk duëël kɛl ɛ bitdä. Ji̱ ko̱r tɛl mi naŋ nation. Ci cum ni ko̱r däk kɔn rɔ̱dan pa̱nyɛ däk kɔn rɔ̱dan nyuɔth kɛ jiɛn ɛ ti̱i̱ kɛ cieŋ ŋa̱k ni ɛ ti̱i̱ cieŋ ŋa̱k. Kä mɛ lat kɛ mɔ cin ɛ ti thi̱n. Nɛ mɛ cɛ lat kɛ riɛt Kuɔth ɣöö nɛ mɛ go̱o̱rɛ ca̱r wec mi di̱i̱t kɛnɛ pɛl tiɛkä. Mɛ te dhɔran ni. Jɛn go̱o̱rɛ ca̱r wec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ pɛl tiɛkä. A Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal yɛn gaat kä diaal i̱ guic ɛ ti̱ni. Kä la i̱ video mɛ ku do̱ran kɔn Nuääri. A te kɛɛl kɛ yɛ dun ɣöö känɛ mɛ la latdu. Tuɔk ɛ ni ɛ walɛ. Ɛŋu dee Nuääri ka̱m raar rɛy liɛth. Guic kɔn nɛ kɔn tekä thiecin. Ti la ka̱m kɛ raar ba kä luɔc rɛc cäŋɛ dan ɛ lat kɛ luk kä gaatdi ɛ cäŋɛ ci wut ɛ cɔl Makuac rɔ jiɛc. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱ yɛn Nuääri. Mi Makuac rɔ jiɛc ci Makuac ɛ lar ɛn ɣöö ɛn mɛ dan mɛ wä na rɛy kä jup ɛ ŋa̱c ɛ ni wä walan ɛ ma. Cɛn ɛ ŋäc ɣöö mi bi däŋ ni dɔɔra. Min ɛ gaat kɛnɛ mɛn. Makuac mɛ pälɛ rɔ piny mɛ dan kan wecdiɛn bök ni cieŋ ɛ cɛ Makuac ɛ lar mi cär kɛn ɛmɔ cɛ gua. Ɛ cɛ ben kä media cɛ ben nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cua gaat ɛ ka̱m raar kä cɛ jiɛn cua wä ba gaat ɛ luk. Ko̱o̱di di cɛ Makuac ɛ lar ɛ wä ba ko̱r tɛɛr. Nɛ mɛ bia kuɔ ca thin ila ko̱r ɛ tɛɛr nɛ mɛ bia thuk ruac. Kiɛ bia thuk ko̱r. Mɛ ci Makuac biɛt ɔ tämɛ ci kärä nyɔk ɛ biɛt. Kɛn ji̱ tɛɛrä. Ci kärä nyɔk ɛ biɛt kuɛ wä ca thin. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la tëëkɛ mandɛ. Gat Israel i kɔn nɛn cieŋ ɛ dan kɛ ji̱ kuɔk. Ci Kuoth wä lia̱a̱dun dee gua̱l kuc. La kɔn cɛ wä dee gua̱l kuc ɛ mi dee gat Israel jiäk. Dee lia̱a̱ dee gat Israel dee kɛ päl dee wä gua̱l kuc. Kɛ ɣöö jɛn nhɔk kɛ cärɛ kɛ tëë waŋdɛ Kuoth Jawäba. Ɛmɛ ji̱n bi Kuoth jiök ɛn ɣöö ji̱n bä nhɔk ɛn ɛ cärɛ kɛ tëë waŋdu. Kɛ ɣöö ca kɔn ɛ jɛn ɣöö bi kɔn ja̱l ɛ tämɛ kɔn ɛ diaal ti̱ni ben raar kä Kuoth Nhial. Lɛnh pal nɔmɔ lɛ nhial lɛt. Ɛn ɣöö dhɔr Nuääri dee ben kɛɛl di lɛ nhial a ji̱n. Ɛn Nuäär ba̱a̱c bä kɛɛl ja̱l ni kɛ ja̱l ila jäl kɔn ni kɔ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Luɔ̱nyni kɔ a teni cieŋ nhiam kɛnɛ gat. Dhɔran tämɛ bo̱o̱th ɛ kuän. Mi caŋ jiɔn ma mual diaal wut cual Bul menɔ bi mɔ yio̱w ti milioni. Dee cut ɛ kä ca gɔaa. Nuääri di kui̱ cɛn ŋɔak kui̱ cɛn ŋɔak bä lät kä kɛ. Di̱n yio̱w kiɛ di̱n dhɔra. Ɛn kɛn in tɛk gat diaal lar Kuoth cuŋni tɛl luac in wä bä cuɔ̱ŋ ɛ Nuääri. Ɛmɛn i̱ cäŋ i̱ ci Kuoth mal ŋun mal ɛmɛ bɛ bɛ nɛ Kuɔth. Kuoth Nhial bɛ kɔn ɣɔr cäŋ ci gat kɔn diaal gua̱ Kuoth Nhial ɣɔr kɔn. Kuoth Nhial ɣɔr kɔn kɛ wäär kɛnɛ cäŋda̱r. Kuoth Nhial ti nɛkɛ kä wi̱i̱. Ŋot Kuoth Nhial kɛ mi gua̱a̱. Bi Kuoth duɔ̱ɔ̱m bi kɛn kɛ kɔn ce̱t ɛmɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä mi bi kɛn ɛ gaat Israel. Bɛ rialikä Kuoth Nhial. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gaat kä nhɔkä yiëë kɛ ciöt do̱ran kä nhɔkä yiëë ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn ɛn mamadun mual diaal.